ต่อไปนี้อาตมาภาพ พระก๋องแก้วธรรมโต จะได้จัดเตสนาธรรมมหาโควินทสูตร ผูกต้นสอง ในทีฆนิกาย โปรดสดับรับฟังได้ณบัดนี้ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ เอตะมะทัง ภันเต พรหมา สะนังกุมาโร อาภาสิกะ อิเมตัง ภันเต พรหมาโน สะนังกุมารัสสะ ภาสะโต อะทังกะสัมปุนากะโต สะโร โหติ วิสะโท จะ วินนาโย จะ โมคะ จะ วะนิโย จะ ปินนาทุ จะ อวิสาลี จะ อัมมาพิโล จะ อิตาติ จะติ ใน ก๋าละนี้จักได้วิสัชนา ธรรมเตสนา ลำดับมาเถิงมหาโควินทสูตร ผูกต้นสอง ต๋ามดังมีมาในกัมภีร์ทีฆนิกาย มหาวรรค สืบต่อมาต๋ามดังพระบาลีว่า อิตะมะทัง ภันเต นี้เป๋นต้น ข้าแด่พระพุทธเจ้า ต๋ามเนื้อความอันสำแดงเถิงก๋านยินดี และความโส มนัสของเตวดาตังหลายในจั๊นพระตาวติงสา สวรรคเตวโลก อันได้หันยังสะนังคะกุมารพรหมาปรากฏอยู่บนบัลลาการแห่งต๋น ตี้สะนังคะกุมารพรหมอนุโมทนาด้วยคาถา ดังได้วิสัชนาในผูกต้นนั้น สันตะนังคะพรหมได้กล่าวว่า เสียงแห่งเนื้อความ สะนังคะกุมารผู้กล่าวยังเนื้อความอันนี้ว่า อันประกอบไปโดยองค์แปดประก๋านนะ คือว่าเป๋นเสียงอันกลมอันเกลี้ยงหนึ่ง เป๋นเสียงอันแจ้งฟังได้ความหนึ่ง เป๋นเสียงอันม่วนอันเพราะ เป๋นเสียงอันเหมาะหู เป๋นเสียงอา นะ กลมกล่อมหนึ่ง เป๋นเสียงอันบ่แตกสลาย และเป๋นเสียงอันลึก มีเสียงอันก้องแจ่มใสอันหนึ่ง กุมารพรหมกล่าวจาออกเสียงต้องก๋านหื้อบริษัทประมาณเต้าใดฮู้ความใค่ กระแสเสียงบ่แผ่ออกไปนอ ก บริษัทประมาณเต้านั้น ผู้ใดแล หากมีเสียงอันประกอบไปโดยองค์แปดประก๋านดังกล่าวมานี้แล้ว ผู้นั้นนะ ต้านกล่าวว่าเป๋นพรหมสระ มีเสียงอันเพราะอันม่วนดังนี้แล ข้าแด่พระพุทธเจ้า ใน กาละนั้น เตวดาจั๊นตาวติงสา ข้าเตวโลกได้กล่าวกับสะนังคะกุมารพรหมว่า ข้าแด่ต้านเต๊ามหาพรหม ดังจักกราบทูลสาโลแจ้ง ผู้ข้าตังหลายได้ฮู้ยังกิตติคุณมีแปดประก๋านนะ ของสัพพัญญูพระพุทธเจ้า ตี้เต๊าสักกะอินทเตวราชหากยกขึ้นมาสำแดงแล้ว ขออนุโมทนา อัตถะโข พรหมา สะนังคะกุมาโร ลำดับถัดแต่นั้น สะนังคะกุมารพรหมได้กล่าวแก่เจ้าสักกะเตวราช อันเป๋นเจ้าแก่เตวดาตังหลาย ขอโอกาสหื้อเฮาตังหลาย ได้ฟังคติลือจาต๋ามตี้แต๊แล แปดประก๋าน สัพพัญญูพระพุทธเจ้านั้นแด่เต๊อะ สักโกเตวราชา ส่วนเต๊าสักกะอินทเตวราชา ก็ฮับเอากำแห่งสะนังคะพรหมา ยกยังกิตติคุณต๋ามตี้แต๊แปดประก๋านของศาสดาจ๋ารย์เจ้าขึ้นสำแดงว่า ดูกราต้านมหาพรหม อันว่าสัพพัญญูพระพุทธเจ้าต๋นนั้ นนา ได้ปฏิบัติเปื้อจ้วยก๊ำเผื่อแผ่เปื้อความสุขแก่คนตังหลายเป๋นอันมากนัก เปื้อสังคหะยังสรรพสัตว์โลกตังหลาย เปื้อประโยชน์จะเนื้อเผื่อแผ่และความสุขแก่เตวดาและมนุษย์ โลกตังหลายแต๊แล ผู้ข้าบ่เปิงได้หันพระปรมาสกสวดผู้ประกอบไปโดยมหากรุณา ดังนี้ในอดีตกาละเมื่อก่อน แม้นว่าในกาละบัดนี้เฮาก็บ่เกยได้ นอกจากสัพพัญญูพระพุทธเจ้านั้นนึ่ง และพระ ธรรมและพระสัพพัญญูพระพุทธเจ้า หากได้เตสนาไว้ดี ผู้ตี้ได้หันแลจักควรฮู้โดยต๋น อันหากาละเวลาบ่ได้ สมควรเรียกร้องหื้อมาเล็งดู สมควรน้อมมาใส่ตั๋วข้า เอามาสู่ในต๋น ผู้มีผญาปัญญาจักเปิงฮู้เฉพาะต๋น ผู้ข้าบ่เกยหันพระ สกสวดผู้ประกอบไปโดยอนันตติคุณหันมาเป๋นสันนี้แล เป๋นอยู่ในสำแดงธรรมอันควรน้อมและเข้ามาสู่ในต๋นตั๋วดังนี้ ในกาละเมื่อก่อน ซึ่งปัจจุบันนั้นเฮาก็บ่เกยได้หันมีนอกจากพระพุทธเจ้าแห่งเฮา สัพพัญญูเจ้าต๋นนั้นได้บัญญัติตั้งไว้ดีแล้ว อันนี้เป๋นกุศล อันนึ่งเป๋นอกุศล กรรมนี้โต้ษ อันนี้หาโต้ษบ่ได้ อันนึ่งควรดีเสพ อันนี้บ่ควรดีเสพ อันนี้ต่ำจ๊า อันนี้ประณีต อันนี้มีส่วนแห่งธรรมอันดำ อันนี้มีส่วนแห่งธรรมอันขาว ผู้ข้าบ่เกยได้หันส่วนศาสดาผู้ประกอบไป โดยมหากรุณา เวียนนี้ผู้ได้บัญญัติธรรมตี้เป๋นส่วนกุศลธรรม เป๋นอกุศลกรรม ตี้มีโต้ษและบ่มีโต้ษ ควรส่องเสพ บ่ควรส่องเสพ อันต่ำจ๊าและประณีต มีส่วนโดยตางดำ มีส่วนโดยตางขาว ดังอั้นในแต่กาละเมื่อก่อน และเถิงปัจจุบัน นี้ บ่เปิงได้หัน และเว้นเสียจากพระพุทธเจ้า อันนึ่งนิพพานคามินีปฏิปทา ก๋านปฏิบัติเป๋นหนตางได้ลำเนินเถิงก๋านดับเสียยังกิเลสและตัณหาหื้อสูญเสี้ยงหมดไป สัพพัญญูพระพุทธเจ้าต๋นบัญญัติเปื้อสาวกะเจ้าตังหลายไว้เป๋นอันดีแล้ว ในนิพพานและป ฏิปทา เตียนย่อมสมควรแก่กั๋น เปรียบเตียมไปเหมือนประดุจจะดั่งน้ำอันมีในน้ำในกงกา เตียนย่อมไหลไปสู่กั๋นกับโดยแม่น้ำยมูนาสันนั้น ผู้ข้าก็เกยได้หันพระศาสดาผู้ประกอบไปโดยมหากรุณา โดยองค์คุณดังนี้ ตรงได้บัญญัติยังนิพพานคามินีปฏิปทาดังนี้มาแต่กาละเมื่อก่อนเถิงกาละบัดนี้ เฮา ก็บ่ได้หันนอกเสียจากสัพพัญญูพระพุทธเจ้าแห่งเฮาต๋นเดียวเต้าอั้น อันนึ่งพระปรมาต๋นสักสวดต๋นนั้นได้ท่านหลวงพระเสขบุคคลผู้ตรงอยู่ในปฏิปทาอันจักได้ปฏิบัติเพื่อมรรคและผละหื้อได้สูงขึ้นไปแถม และพระขีณาสวกะผู้ได้ สุดเสี้ยงแล้วยังพรหมจริยกรรม สุดเสี้ยงแล้วตี้จักกระทำแถมต่อไปปายหน้า เป๋นสหาย เหตุดังอั้นพระพุทธเจ้าจึงเบาบางในพระหฤทัยอันประกอบไปโดยความยินดีแต่ผู้เดียว ผู้ข้าบ่เกยได้หันพระศาสดา ต๋นประกอบด้วยมหากรุณาคุณอันหันมาปานดังนี้ อันเป๋นผู้ประกอบความผู้ยินดีอยู่ผู้เดียวดังอั้น แต่ในกาละเมื่อก่อน แม่นว่าเถิงในกาละบัดนี้ เฮาก็บ่ได้หันนา เว้นแต่พระปรมาศาสดาแห่งเฮาต๋นเดียวเต้าอั้น อันนึ่ง ลา ภะความสรรเสริญเกิดขึ้นมากนัก หาประมาณบ่ได้แก่พระทัสสะพลเจ้าต๋นนั้น ตราบต่อเต้า พญามหากษัตริย์ตังหลายขอลาคารวะรักอยู่แต่ต๋นแห่งต้าน ปราศจากเสียยังก๋านมัวเมา เสวยอาหารปอเป๋นของเลี้ยงจีวิตไปวันๆนึ่งเต้านั้น ผู้ข้าบ่เกยได้หันพระศาสดา ผู้ประกอบไปโดยกุศลนี้ ผู้ปราศจากเสียยังความมัวเมา เสวยอาหารปอเลี้ยงอัตตภาพและจีวิตไปวันๆนึ่งเต้านั้น มาแต่กาละเมื่อก่อน แม่นว่าในปัจจุบันนี้ก็บ่เกยได้หัน เว้นเสียแต่สัพพัญญูพระพุทธเจ้าแห่งเฮาต๋นเดียวเต้านั้นนา อันนี้พระป รมาต๋นสักสวดเจ้าต๋นนั้น มีปกติตรัสสั่งไว้ยังกระทำสันนั้นแล้ว ได้ตรัสลงกำสันใดก็ตรัสสันนั้น เหตุดังอั้นจึงได้จื้อกล่าวว่าสันใดก็กระทำสันนั้น กระทำสันใดก็กล่าวสันนั้น ผู้ข้าก็เกยได้หั นะ พระศาสดาต๋นประกอบไปโดยคุณสันนี้ เป๋นผู้ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมสันนี้ บ่ว่าในกาละเมื่อก่อนเถิงในกาละบัดนี้ ก็บ่ได้หันอย่างนอกเสียจากพระพุทธเจ้าของเฮาต๋นนั้น และอันนึ่งแถม สัพพัญญูพระพุทธเจ้าต๋นนั้นได้ล่วงข้ามความสลังสงสัยในใจ๋ได้แล้ว ปราศจากความระแวงสงสัย แล้วมีความตี้วิตกเสียสุดเสี้ยงสุด โดยหอระไทยใจ๋ต๋นเป๋นเบื้องตี๋นแห่งพรหม จริยกรรม ผู้ข้าก็บ่เกยได้หันพระศาสดาผู้ประกอบไปโดยองค์คุณหันมาปานสันนี้ อันได้ล่วงป๊นเสียยังความเสี้ยงสงสัย ปราศจากเสียยังความกิ๋นแหนงแข็งใจ๋ มีความวิตกสุดเสี้ยงแล้ว โดยหอ ระไทยใจ๋ต๋นเป๋นอาทิพรหมจริยาสันนี้ ในอดีตกาละเถิงในปัจจุบันนานี้ เฮาบ่ได้หันเว้นเสียแต่สัพพัญญูพระพุทธเจ้าเดียวเต้าอั้นแล ข้าแด่ต้านผู้หาทุกข์บ่ได้ ท้าวสักกะเทวราชอินทา ได้ยกย่องคุณต๋ามตี้มีจิ่มมาแปดประก๋านของต๋นพระพุทธเจ้าผู้นั้น คืนบอกกล่าวแก่สนังกุมารพรหม ก็มีด้วยประก๋านดังกล่าวมานี้ ดังได้ยินมา เหตุดังอั้นสนัง กุมารพรหมจึงมีปีติจื้นบาน เกิดมีปีติโสมนัส เพราะได้สดับรับฟังกิตติคุณต๋ามดังปรากฏแจ้งอยู่แปดประก๋านของต้าน กันว่าก็ได้เนรมิตยังอัตตภาพหื้อใหญ่เป๋นเพศแห่งกุมารมี จุลอาจาสีหาตี้ปรากฏแก่เตวดาในจั๊นฟ้าตาวติงสาสวรรคเตวโลก แล้วก็สยองขึ้นไปบนอากาศ นั่งสมาธิอยู่ในอากาศอันกว้าง เปรียบเตียมไปด้วย เหมือนดังปุริสะผู้มีก๋ำลังแรง แล้วก็นั่งสมาธิอยู่บนบัลลังก์ตี้ปูลาดไว้ดีแล้ว หรือบนตี้อันราบ อันเปียงเรียงงามสันนั้น แล้วก็กล่าวแก่เตวดาตังหลายในจั๊นฟ้าตาวติงสาว่า ดูราต้านตังหลาย ผู้หาทุกข์บ่ได้ สัพพัญญูพระพุทธเจ้าต๋นนั้นเป๋นผู้ตร งยังปัญญาอันมากนักในมีมาแล้วเสี้ยงกาละอันเมินนานเปียงใด เหมือนเกยมีเรื่องมาแล้ว มีพญาต๋นนึ่งจื้อว่าพญาทิปปสัมมาบดี พญาผู้มีจื้อว่าโค วินทานะ เป๋นปุโรหิตแห่งพญาติสัมมาวดี ต๋นนั้นมีกุมารผู้นึ่งจื้อว่าเรณุ เป๋นราชบุตรแห่งพญาติสาสมาบดี มีมานะผู้นึ่งจื้อว่าโจติปาละ หากเป๋นลูกแห่งโค วินทานะ ว่าพราหมณ์คนแปดคน ผู้นี้จื้อว่าราชบุตร ผู้จื้อว่าเรณุนึ่ง โจติปาละมานาวะนึ่ง และกษัตริย์ต๋นอื่นแถมหกต๋น หากเป๋นสหายกั๋นในกาละเมื่อวันเมื่อคืน หากล่วงข้ามไปแล้ว โควินทานะพราหมณ์ได้กระตำกาละมรณะไปแล้ว พญาติสัมปติบดีก็มาลำเปิงว่า ในสมัยกาละเมื่อเฮามอบภารกิจจะตังมวลหื้อไว้แก่โควินทานะพราหมณ์แล้ว หากเต๋มไปโดยปัญจกามคุณหื้อบำเรออยู่ในสมัย กาละเมื่อนั้น โควินทะพราหมณ์ได้เถิงอนิจกรรมไปแล้ว มหาราชาเจ้าอย่าได้ลำเปิงกึ๊ดเถิงมากนักแด่เต๊อะ โจติปาละมานาวะลูกแห่งโควินทานะพราหมณ์ผู้มีอยู่ เขาเป๋นคนตี้สลาดหลักแหลมกว่า กับตังมีความสามารถกว่าป้อแห่งมันได้ สอนนะ หายังอัตถปโยจนะ ผู้ใดแม่นว่าอัตถปโยจนะ ผู้นั้นโจติปาละมานาวะก็สั่งสอนได้เหมือนกั๋น ลำดับถัดแต่นั้น พญาติสมาวะบดีก็จึงตรัสถามยังราชบุตรหื้อฮู้เรื่องก๋านตังหลายจ๋นเต๋มในหอระไทยแล้ว ก็จึงสั่งหื้อราช ปุริสะคนนึ่งว่า ต้านจุ่งมานี่ก่อนปุริสะ ต้านจุ่งเข้าไปหายังโจติปาละมานาวะเถิงในตี้อั้นด้วยว่า ขอต้านโจติปาละมานาวะจุ่งจ๋ำเริญดีแด่เต๊อะ ในกาละบัดนี้ พญาเจ้าติส สมาบดีหื้อต้านเข้าไปตุ๊นสา มีราชประสงค์จักอาเล็งดูต้านเปี้ย ปุริสะผู้นั้นฮับเอาพระราชอาญาแล้วก็เข้าไปหายังโจติปาละมานาวะเถิงตี้อยู่แล้ว ก็ได้บอกกล่าวต๋ามดังพระราช อาญาจุประก๋าน ก็มีส่วนอันว่า โจติปาละมานาวะฮับเอากำแห่งปุริสะผู้นั้นแล้ว ก็เข้าไปสู่สำนักแห่งพญาติสมาบดีเถิงตี้อยู่แล้ว ก็ได้โจตนา ผู้จ๋าผาสะไหลกับด้วยพญาติปสมาบดี กั๋นว่าผู้จ๋าผาสะไหลป้อเป๋นของระลึกเถิงกั๋นแล้ว ก็นั่งตี้สมควรแก่ต๋นก็มีแล ส่วนอันว่าพญาติปสมาบดีก็จึงกล่าวว่า ขอต้านโจ ติปาละมานาวะจุ่งสั่งสอนเฮาแด่เต๊อะ อย่าได้เบื่อหน่ายและเกียจจ๋างยังก๋านสั่งสอนแก่เฮาแด่เต๊อะ เฮาจักตั้งต้านหื้อเป๋นปุโรหิตแตนปิตาแห่งต้าน จักได้ตะลงเป๋นโควินทานะพราหมณ์ โจติปาละมานาวะก็ตุ๊นฮับเอาราชอาญาแล้ว อัฏฐโข ราชาติสัมปติ ในกาละนั้นพญาสมาบดีก็ได้อภิเษกยังโจติปาละมานาวะแตนโควินทานะพราหมณ์ และตั้งหื้อเป๋นปุโร หิตแตนป้อก็มี โจติปาละก็สั่งสอนยังอัฏฐะและปโยจนะตี้ป้อแห่งต๋นนะเกยสอน ก็บ่สอนตี้ป้อต๋นนาบ่สอน เตรียมย่อมแต่งก๋านอันงามตี้ป้อแห่งต๋นหากกระตำจัดแจง ก็ บ่จัดแจงตี้ป้อแห่งต๋นบ่เกยจัดแจง คนตังหลายปากั๋นยกยอยังโจติปาละมานาวะนั้นแล ต้านโควินทานะพราหมณ์ ต้านมหาโควินทานะพราหมณ์ ดังนี้ก็มีโดยปริยายมานี้แล โจ ติปาละมานาวะว่ามหาโควินทะดังนี้แล อัฏฐโข มหาโควินทะโน พราหมโณ ในกาละนั้น มหาโควินทะพราหมณ์ก็ได้เข้าไปสู่ไปเฝ้ากษัตริย์ตังหกต๋นเถิงตี้อยู่แล้ว ก็ไหว้สาว่า ข้าแด่พระราชา เจ้า ในกาละบัดนี้พญาทิพพสัมปติสัมปบดีก็เฒ่าแก่สรามากนัก ปุคคละผู้ใดเล่าจักฮู้ว่าจักเสี้ยงอายุสังขารเมื่อใด ในเมื่อพญาเจ้าทิพพสัมบดีเถิงแก่วิ ไลแล้ว อำมาตย์เสนาบดีผู้กระทำยังราชก๋านตังหลายควรอุสสาราชาภิเษกเรณูราชบุตรหื้อเป๋นพญาแตนราชบิดาแห่งต๋น อันนี้ก็หากมาหันว่าเป๋นกาละอันสมควร ดังอั้นขอ เจิญพระเสด็จไปสู่สำนักแห่งเรณูราชบุตรแด่เต๊อะ แล้วก็จึงทูลสาว่า ผู้ข้าตังหลายเป๋นสหายตี้ฮักตี้ชอบ ฮักกั๋นมาเหินเมินนาน เป๋นตี้โผดผายแก่ต้านเรณู ต้านมีความสุขและความตุ๊กข์สันใด หมู่ผู้ข้าตังหลายก็มีความสุขความตุ๊กข์เต้านั้น ในกาละบัดเดี๋ยวนี้ พญาเจ้าติ สสมบดี พญาเจ้าต๋นป้อก็ตะลงแก่เฒ่าแก่คำชรามากนักแล้ว ปุคคละผู้ใดเล่าจักฮู้ว่าอายุมายืนนานไปแถมสักเต้าใด ในเมื่อพระราชบิดาต๋นป้อเสด็จวิไล ไปแล้ว หมู่เสนาบดีอำมาตย์ตังหลายก็ควรอุสสาราชาภิเษกเจ้าราชบุตรเรณูหื้อเป๋นพญาแตนป้อ ดังอั้นก็หากเป๋นก๋านอันสมควรนะ กันว่าต้านเรณูได้เสวยยังราชสัมปติแล้ว ขอจุ่งแบ่งปั๋นหื้อแก่ผู้ข้าตังหลายแด่เต๊อะ พระ กษัตริย์ตังหกนั้นก็ฮับเอากำแห่งมหาโควินทะพราหมณ์แล้ว ก็ป่าวกั๋นเข้าไปสู่สำนักแห่งเรณูราชบุตรจ๋นเถิงตี้อยู่แล้ว ก็ทูลสายังความตังหลาย ดังมหาโควินทะพราหมณ์หากทูลสาจุ ประก๋าน ในกาละนั้น เรณูราชบุตรก็จึงฮับสั่งว่า ต้านตังหลาย ในแคว้นของเฮานอกจากต้านตังหลายแล้ว ปุคคละผู้ใดใครอื่นจะว่าเปิงมีความสุข กั๋นว่าผู้ข้าได้ฮับราชสัมปติแล้ว ก็จักแบ่งหื้อแก่ต้านตังหลายจะแล ดังนี้กั๋นว่า เมื่อกาละวันคืนตังมวลล่วงไปแล้ว พญาติสสัมปติบดีก็เถิงแก่พิราลัย เมื่อพญาเถิงพิราลัยไปแล้ว เสนาอำมาตย์มนตรีตังหลายก็จึงปากั๋นอุสสาราชาภิเษกเจ้าเรณูราช บดีหื้อเป๋นพญาเสวยยังราชสัมปติแตนป้อแห่งต๋น อันเต๋มไปโดยปัญจกามกุณ หื้อปำเริญอยู่บ่ขาด ในกาละนั้น มหาโควินทะพราหมณ์ก็ได้เข้าไปสู่สำนักแห่งพระกษัตริย์ตังหกต๋นนั้นแล้ว ก็ทูลสาว่า ข้าแด่พระราชาเจ้าตังหลาย กาละบัดนี้พญาเจ้า ติสสัมบดีก็ได้เถิงแก่อนิจกรรมไปแล้ว เจ้าเรณูราชบุตรก็ได้อภิเษกเป๋นพญาแตนป้อ หากเต๋มไปโดยปัญจกามกุณจ๋ำเริญต๋นอยู่ ปุคคละผู้ใดจะหนอจะฮู้ได้ว่ากามารมณ์ตังหลายเป๋นเหตุหื้อหลงใหล มัวเมาประมาท ประมาท ขออังเจิญนะ ต้านตังหลายปากั๋นไปสู่สำนักแห่งพญาเรณูแด่เต๊อะ ในกาละนั้นพญาเจ้าติสสัมบดีได้เถิงแก่กรรมไปแล้ว มหาราชาได้อุสสาราชาภิเษกเป๋นพญาแล้ว ยังระนึกเถิงยังกำไปหลังแล ฟ้องจะเหลือพระกษัตริย์ตังหกผู้นั้นก็ฮับเอากำแห่งมหาโควินทะพราหมณ์แล้ว ก็ปากั๋นเข้าไปสู่สำนักแห่งพญาเรณูแล้ว ก็ได้ทูลสายังความตังหลายตี้มหาโควินทะพราหมณ์หากทูลสาแล้ว ก็ ได้ฮู้จุประก๋าน ก็มีพญาเรณูจึงรับสั่งว่า เฮายังระนึกเถิงกำอันนั้นได้อยู่ พญาก็ตรัสประโลมว่า ปุคคละผู้ใดเล่าจะหนอ มีความสามารถแบ่งแยกแผ่นดินใหญ่นี้ยาวไปตางทิศอุตต ระ และย้ายไปตางทิศดักขิณา ออกไปได้เป๋นเจ็ดส่วนเต้ากั๋นได้ อันจะหื้อมี ถนนหนตางเป๋นเขตกั้นเขตแดนไว้ เมื่อต๋นได้สดับว่า ปุคคละผู้ใดเล่าจักมาสามารถนอกจากต้านมหาโควินทพราหมณ์ ดังนี้แล้วก็จึงตรัสสั่งยังราชบุริสะคนผู้นึ่ง หื้อไปเจิญมหาโควินทพราหมณ์หื้อขึ้นมาเฝ้า ในเมื่อมหาโค วินทพราหมณ์เข้ามาเฝ้าแล้ว ก็จึงตรัสปราศรัยต่อกั๋นไปมา ก็จึงอาชญาสั่งว่า ดูราต้านโควินทะ ต้านจุ่งแบ่งยังแผ่นดินอันใหญ่อันกว้างอันยาว เหยียดไปตางทิศหนเหนือ และผายไปทิศ หนดักขิณาตางใต้ออก หื้อเป๋นเจ็ดส่วนเต้ากั๋น แบ่งหาถนนหนตาง หื้อเป๋นเขตอันใดกว้างขวางมากนัก มหาโควินทพราหมณ์ ได้รับเอายังราชอาชญาแล้ว ก็จัดแจ๋งแต่งยังมหาปัตตวีตี้ยาวไปในตางทิศตางเหนือ และทิศหนวันออก เป๋นเจ็ดส่วนเต้ากั๋น แล้วก็กระทำหนตางหื้อเป๋นเขตจุแขวงต๋ามดังได้ฮู้มาแล ในแขวงตังหลายฝูงนั้น แคว้นแห่งพญาเร ณูอยู่ต๋ามก๋าง ดังกำตี้ปุราณาจ๋ารย์กล่าวไว้ว่า ตันตะปุรัง กาลินารัง อัสสะกามะยะโปตะนัง อาวันตีนัง โสปิสานัญจะ เรสุกัง วิธิลา จะ วิเทหานัง จัมปา อะเทสุ ปะมิตา ปาราณสี จะ ปาสี